Ole dadinggu, takalada ate bata patambokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma data rengepo ne li'ina Morida Mori Yesus Kristus, meda kata mandi'i butulu pegata awalna nyaw matua, kata waige sabayada, meda kata sabaya. Ma parada kawekina aro sagamu, Morima Maromba Allah, Morima Mori Yesus. Ma pamalangi langtakau Ama, bae nganyage, mu goro gulu perawama, mu manyage, mu yama we maringi malala. Mono bawae ko mare bina ne Ama, toro kusiki mawe, taka oro kaloko ko dasa ate mawe. Ama ne sugudana, ne mapakako ne golo kotole kama, dana mapande ke ba mwainge pande atapia Ama. Ne li'i kabolamu, li'i panunga, li'i pananggo. Nyawe pawisi, parai kedekera Ama. Ne bina ne Ama gae kama tada, gae kama kanana we li'i kabola nang lima. Yako ma pande manakata manailo. Gake nanggu kama pande ge tenen li'i kabolamu. Yako ma ate, aina na ana papanungamu. Mono yama katilu apande perenge we eten li'i kabolamu. Mono gae kama puisi Ama, ba marai kedekera ge, mapakako etilu tole kama. Tipa tena na wengarakua na parana nyaw bokala, ne pebi atemu Ama, kanyako adadi. Lima gata baya ma Ama, oro ngarana ana manemu, Mori Yesus Kristus, ma penenge sabaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengeda ne lodo, ta deke waige wali buku renungan Wasiat, ne judulna lungguina we: Inda ata apa tu'u kinanda. Ta deke waige walina kitab Mazmur kaukua ka-8na mata aka-1na, dukina mata aka-10na. Taka na pakananda ne lodo, na kitab Mazmur kaukua ka-8na mata aka-7na. Lungguina we li'ina Morida: Mu yabani mboto mbara ngarakua parawi limamu. Ngarakuana we mu pali bawana di kambu tana wa'ina. Ole dadinggu pamanorna Morida Mori Yesus Kristus. Ne pira kabulu ndouna we, ne iya pandou angarna Wonogiri, na dadi we bangata. Orna lodo kaka, lou kacaki ne bana meretanangge. Wa'ini na iya petani kaweda, angarana Sadiman. Na wali ate dongge bana tondaka wasu ne'e ndesa pandouna. Wasu patondakana iti wasu kalada ambewa. No tongge banyako ito na tikatoki. Na tondakana wasu kalada ambewa, orna na waingge ate danana na wasu nawa, na mawengala tana, mono na patuwe ne we'e. Na luwana wasu kalada ambewa patondakana na paama, ne tana nda mangu wasuna mono mereda powe. Dukuwi ne bina ne'e, na dadi kandau bangge. Ngau hektar na we ne patondakana wasu, mono wa'i 11.000 wasu patondakana. Mono ida wasu payabanandi na paama Sadiman. Ole dadinggu, pamanorna Morida Mori Yesus Kristus. Li'ibiana Miyori pakananda ne lodo, ateki we tubana Yala bana rawindi tana langita lapata kateri'ina we. Ngarakua parawi limana, na paetangge bisa mandina Yala. Ne bata etako parawi limana Yala, ne langita mono tana lapata ngara kateri'ina we. Na eka nggai langtaka'i, inda pia na atapia parawi limana Miyori. Taka na atapia patokolana Yala, na yani patanggu akaladana. Atapia inda ata apa tu'u kina wi piluna we ne ngarakua parawi limana Miyori. Taka waingge mboto payana Miyori, nggai nanggu kakarawa we hida parawi limana Miyori, mono katole kawaindi. Tuba tolekana paama Sadiman, na yanda mangewala papange'da. Kanda takanawa kana mono kanda takatongo kana. Taka karawa we hidda parawi limana Yala. Niya ko na ata kota dana, na talu we bana umma kuwa wi mono amaro na kandau. Na talu we banda pange'dangge. Taka bata etako iya padou, iya padou, bana kede we we kalada, ne banjir, ba deku kongge, na dadi we papange'da, bata ndanga we ne kandau. Da tudu kana kandau, tondaka wasu. Na luwa di wasu paponggo, takanda'aki wasu patondaka, ne nyawe andenga. Karawa wi parawi limana Miyori ne punu tana, ne nyawe tolekana atapia, pawa'i toleka alouka panduwa. Lende ge bata rawi na iya pawili, ai na takana, na dadi we toleka punu tana moli ndambe. Amin. Meda kata sembayang. Ma pamalangi o Ama, ma tada, ma kananu banggu denna li'i kabolamu. Apanunga ma, inda ata apa tu'u kinama. Kainganyangge ba makarawa we ngarakuana parawi limamu, mono amatole kawaindi. O Ama ne sugudana, ndupu di kuruka ma di ngarakuana padoku padenga ma, ne anggaina bada makarawaku ngarakuana parawi limamu. Na talu we bam pawilingge ne abokala. Ama ne sugudana, malangi langtakau itenna li'i kabolamu pakananu ma ne lodo. Ta'i ko ma ate dana ma, iya ata, iya ata. Ga'i ka mareka dekara ge, bam pakaku ene kulo toleka. Lima kata baya ma Ama, oro ngarana ana manemu Mori Yesus Kristus, ma papene ge sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengeda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono ma paratungge barna ole dadida wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge li'ina Morida. Maringina.